Áleykum, saytımızdıń húrmetli oqıwshıları! Xabarıńız bolsa kerek, usı jıldıń 1-noyabr sánesinen baslap Karinform.uz saytı redakciyası janınan KarinformWiki joybarın baslaǵan edik. Bul joybardı baslawdaǵı tiykarǵı maqsetimiz internette qaraqalpaq tilindegi maǵlıwmatlardıń sanın kóbeytiw, sonday-aq, qaraqalpaq tilinde sapalı kontentti jaratıwdan ibarat. Joybarımız bir aydan aslamıraq waqıttan berli dawam etip kelmekte. Búgingi kúnge shekem qaraqalpaq tiliniń jankúyerleri, sonday-aq, oǵan qızıǵıwshılar tárepinen Facebook hám Instagram sociallıq tarmaqlarında KarinformWiki xeshtegi menen túrli tarawlarǵa tiyisli maǵlıwmatlar jaylastırıldı. Biz KarinformWiki jámááti menen birgelikte bul maǵlıwmatlardı Wikipedianıń qaraqalpaqsha bólimine jaylastırdıq. Bunday maǵlıwmatlardı tabıwda, sonday-aq, olardı Wikipediaǵa jaylastırıwda óziniń úlesin qosıp kiyatırǵan barlıq insanlarǵa ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Xosh, KarinformWiki joybarı sheńberinde biz qanday nátiyjelerge eristik? Ótken videolarımızda da aytıp ótken edik, maǵlıwmatlardıń sanınan kelip shıqqan halda Wikipediada tillerdiń dizimi islep shıǵılǵan. Onda jámi 318 tildegi maǵlıwmatlar orın alǵan. Biz joybardı baslap atırǵan waqıtta qaraqalpaq tili 2000 nan aslam maǵlıwmat penen usı dizimniń 243-ornın iyelegen edi. Al, KarinformWiki joybarı sheńberinde bolsa, qaraqalpaqsha Wikipediaǵa 500 den aslam maǵlıwmatlar qosılıp, olardıń sanı 2700 ge shamalastı hám 243-orınnan jeti baǵana joqarılap, 236-orınǵa kóterildik. Wikipedianıń qaraqalpaqsha bóliminde qayta redaktorlanǵan maqalalardıń sanı bolsa 6000 nan aslamdı quraydı. Joybarımız sheńberinde jámiyetimizdiń túrli tarawlarında jemisli miynet etip kiyatırǵan insanlar, sonday-aq, usı bir ay dawamında óziniń tuwılǵan kúnin belgilegen jámiyetimizdiń aldıńǵıları haqqındaǵı maǵlıwmatlar da Wikipediaǵa kirgizildi hám olarǵa xabarlaw ushın qutlıqlaw qaǵazları jetkerildi. 1-dekabr, qaraqalpaq tiline mámleketlik til biyligi berilgenligine usı jılı 33 jıl tolıwı múnásibeti menen Karinform.uz saytı redakciyası, sonday-aq, KarinformWiki jámááti atınan gúllán xalqımızdı shın júregimizden qutlıqlaymız. Qaraqalpaq tilin sap halında keleshek áwladqa jetkerip beriwdey ádiwli minnetimizdi jáne de tereńirek sezingen halda joybarımızdı jáne de dawam ettiremiz. Qaraqalpaqsha Wikipediaǵa sáykes keletuǵın maǵlıwmatlarıńız bolsa, biz benen bólisiwge shaqırıp qalamız.